Wie Jesus in de Himmel gefahr geb is vor denne sein Aue, sin die Apostle vum Oliveberrich runnergang un sin zurick noh Jerusalem gang. De Berrich is ungefähr 1 Kilometer weit vun de Stadt. Wie se in die Stadt komm sin, sin se bis das Zimmer gang, wo se logiert hon, wo uffm zwette Stock vum Haus war. Die Apostle hon sich immer all mitsammer gesammelt fer se bede mit de Fraue, mit Jesus sein Mutter un mit dem sein Geschwister. Wie de Pingstedaach komm is, ware em Jesus sein Anhänger all uffm selwiche Platz gesammelt. Uff eenmol is vum Himmel en Barulje komm, wo war wie vun en starke Wind. Un de Barulje hot das ganze Haus voll gemacht, wo se gehuckt hon. Do hon se etwas Komisches gesihn, wo war wie Feierflamme, wo sich verstraut hon wie Feierzunge. Un die Zunge hon an jedem Mensch drangehall. Die sin all voll geb mim Heiliche Geist un hon angefang, annre Sproche se spreche, so wie die Macht, wo de Heiliche Geist geb hot fer jeder eene. Dort in Jerusalem hon paar religiöse Jude gewohnt, wo vun de ganze Natione vun de Welt komm ware. Wie se de Barulje geheert hon, hot sich en Schwarm vun denne gesammelt. Un all hon sich mächtich erstaunt, weil jeder eene konnt verstehn in sein eichne Sproch, was em Jesus sein Anhänger am Soon ware. Die Leit hon sich erstaunt un sich verwunnert un gesoot: Die Leit, wo so am Spreche sin, sin vun de Galiläa. Un wieso dun meer die all heere unser Sproch spreche vun dem groß Dings, wo Gott gemacht hot? Die ware all erstaunt un wusste net, was se denke sollde, un hon eene vun de annre gefroht: Was mecht das se bedeide hon? Awer annre hon gespott un gesoot: Die Leit sin knill.